E niente. Giü, el primo, el m'à dit, a bòta calda: operare! 50.000. E fa giü. L'óter el m'à dit: operare no, 50.000, basta, eh! Ah, ecco. E che gh'àl guadagnàt? Però tra chèl a bòta calda, chèl a bòta freda, chèl a bagnomaria, tu cambiai! Però, a dìga la verità, qualche dé de caha malatia l'ó guadagnàt, eh. Ma pò i me hòci, a laurà, i me tira en gir, i me disìa: te hét che te gh'ét pròpe el pé. A me gli occhi, sciur Busèta! A me gli occhi! Appena delle 10. Chèste? Piö ne mète, dutùr, ne mète. Ma anche perché völ de mé. Ecco. Alura, sciur Busèta, 'ndóm via inàcc, eh. Ecco. Dai, dai. 'Ndóm via inàcc, eh. Re di spade! Sciur Busèta, ché gh'è argü che 'l ga fa del mal, e 'l hò mal el dipènd pròpe de argü che 'l ga fa del mal, eh? Völ vèder che l'è pròpe el bechér, alura. 'Ndóm inàcc, 'ndóm inàcc. Fante di bastoni! Per chèla stória dei òss büs. Perché? Come l'è stada? Sì, perché me gó reclamàt, gó dit che i òss büs i éra sènsa cicia e niente piö. E dòpo, alura, come l'è stada? E lü 'l me tiràa en gir e 'l me disìa che l'éra la me Busèta, no? E pò el m'à dit che la me malatia el me la tiràa vià lü, co la carta 'édre! Che la carta 'édre la pöl fà cusì! Ma sciur Busèta, quète só che me fa inàcc, basta, eh. Ecco, alura, el ciape chèle dò carte maledète ché, ecco. Lü el ghe mèt sö le dò mà, hura le carte, eh. Via, adèss el mète le mà hura töt, eh. El me dighe, cosa hèntel? Profumo di sofrito con sigole, rosmarin, che tanto è? Nilde! Smórsa 'l gas! Questa è la persona che mangia! Ma, maestro, ché parla anche lü! Ah, ché parla töt, sciur Busèta. Perché l'è öna cà magica, l'è öna cà magica. Va bé, sciur Busèta, per incö en gh'à finìt, eh. Alura, va lé, eh. Lü el va a cà, con töta la medisina che ghe dó. Ecco. Chèla polverina ché... Per via orale, me racomande, per via orale, va bé? Ecco. Dòpo lü, l'è pròpe per mé che quando el gh'à de bisògn, el pöl vègner sèmper quando che 'l gh'à de bisògn. Ecco. Che mé ghe promète che ghe fó öna cüra potènte, ma potènte, ma potènte, e che de sigür lü 'l guarirà. Però el gh'à de prometìm öna ròba importante, che durante chèla cüra lé, lü 'l gh'à de fà e de dì pròpe niènt, fà sito e fà negót, eh? Bene, maestro. El he fide, el he fide, capìt? Va bene. Quant denàr, maestro? Chèl che 'l völ, sciur Busèta. E anche niènt! E magari no, eh? Dove? Riconoscenza, eh! Meno riconoscenza e piö sólcc, né? Eh, già. Che gira la luce. Mé ölarèss haì perché te fét mia na tariffa fissa come fa töcc i óter. Perché i óter, Nilde, quand che rìa ol cliente, i la fa acomodà in l'anticamera. E i gh'à la segretaria che lo anuncia. Mia come te, che te úset: Artemide, arda che gh'è 'n óter. Ah, come? Te gh'arèss de dì: maestro, c'è un nuovo cliente. Brava, te gh'arèss de dì pròpe, e magari evità töte le ólte che gh'è la seduta de fà 'l sofrìt co le sigole, dai. Cara, te fét mia, scüsa, gh'è apéna chèla stansa ché, pò arda, che aspettare che te gh'abbia tròp òto, che dite? Che? Che gh'è dét töte le mé ròbe? Che? No, ròbe, sentì che föra de che gh'è dét. Candele, luci morte. No, ma l'éra un funeral, né? Nilde! Arda che, fino a prova contraria, co le candele, el scür, la spöla incens, he mangia, he mangia, eh? E te gh'arèss de 'ndà a laurà come fa töcc i óter, eh? Adèss harèss piö sciura, harèss al sigür. Ma sigür de vörer de fà coi tép che cór, dai. E pò te, sèmper a mès ai coriandoli, cioè, te invece te sét sèmper a mès, cioè, te e no. Só fià a stà fermà lé a scultà töte le stüpidade che te cüntet sö. Sensa parlà pò de quando te me mandet in paés a scultà i petégole, né, Artemide? Eh, brava! Chèla l'è la ròba piö brava che te hét buna a fà, 'ndà in giro a scultà i petégole, eh. Piötòst, te gh'arèss de 'ndà de chèla becheria che 'l m'à dit ol sciur Busèta, che tra l'altro ó scopèrt che l'è la tèra che 'ndà quando che 'l sta al ghèt. Ma i la ciama ghèt chèl là? Piö ghèt de chèsto, na stansa apéna, dò camere, en quater, perché a sò fiöla che rìa mia, cioè, no, ciao. Piötòst, Nilde, me par che la nòha fiöla, che l'è mia tat bèla, la sta mia tat contenta de la situassiù. No, che crèdet, 'l òm el laura töt ol dé, la hera el laura amò, pò 'l rìa a cà la nòt che l'è stramórt. Però anche te, Nilde, però, né, te me sömèet mia tat contenta, Nilde. Ormai mé só abitüada, perché na ólta la giràa, ma arda che adèss l'è cambiada, né? Porca. Comunque, völ dì, la nòha fiöla la gh'à de portà pasensa. E te, sta atento, perché te velénet i tò cliènc, però. Ma alura, beh, l'è latte in polvere, però lü l'è mia. L'éra mia latte in polvere anche chèl che te gh'ét dat a chèl cliènt là, che dòpo però, me só mia perché, l'à patìt ol cagòt? Oh, guarda chèl là, guarda come l'éra mia, dì che l'éra la colite. Dai, voglio fare un po'. Alura, sènt, colpa mia, colpa, ara l'è mia figlia che ha avuto un mombello, perché... E dai, amò. Mé, l'è pròpe per chèl motiv lé, domande niente, infat, me fotét, i ciape apéna de le oferte, pròpe per chèl motiv lé, che mète mia la fissa. Dai, dai, Eder, dai, Eder, dai, Eder. Ah, eh? Avanti, sciure! Signore, prego! Lei non sa con chi sta ciacolando, eh? Questa qui che vede è la famosissima maga Lavanda, che ogni malocchio ti sbutta in banda. Ah, eh? Ma che tira, eh? La lavanda te calma l'öcc. Ah! Come fa? Gh'à mai sentìt parlà de mé? Mé só Lavanda Franchi, tarocchi e talismani ti vendo a piene mani. Mé só iscrida a l'albo dei cartomanti, co le carte in regola, mé. Oh, mé sciura, co töte le carte in regola, arda che me manca i öre, la fà che qua, la fà che qua. Ma no, mica ne quelle lì. No? Oh. Nero, stai qua. Ma lei? Lei fa le carte su questo tavolo qui? Sì. Senza neanche gli stuzzichini per gli spiriti che scendono. E che ho soffritto con le rigole. E comunque qua, in questo loco, non c'è Laura. Ma certo, lo dice anche Nek. Laura non c'è, è andata via! Oh, comunque, mia che le carte che... Mé paghe le tasse! Mica come lei che invece le invade tutte! Evade! Evade quater ólte coi dedì! Che strunade. Alura, sciure, me dìghe perché una maga iscrida a l'albo con tanto d'aiutante, e che da me che un po' il diavolo è scaiciato. Abbiamo avuto una spifferata. Soffiata, soffiata. Soffiata. E gh'óm haìt che lü el fa le carte, chèste chì, ma el fa mia la fattura! Oh, no, no, chèle robe lé no. Mé, fà del mal a la gent con chèle stregonerie lé. Mé me limite apéna a fà le carte, a, disoma, lègere el futuro, a dà quai consigli, ma ótre robe mé, le fature, fó mia, no. Meno male, meno male, perché la mia capa è esperta a fare le fatture sull'amore e sul malò. Ma che, ma che? Lui, mio bel signorino, el fa le carte, ma el fa mia la ricevuta fiscale, e el paga mia le tahe, e va del fisco e me denunce. No, no, ma arde che mé fó tüt gratis, eh? No, anche Anta, quindi ha fatto il gratis. Oh, te giure, comunque, gh'ì mia de pröve de chèl che gh'è mia dì. Come poco, ma apéna e tensiù, che mia pò de che, bel contét. E ci aveva nelle mani anche una bustina. Varda che i talismani i vènd apéna mé, i vènd apéna mé. E lü, el è a capettà i pè. Dai, Kai. Ma non faccio mica tanto lo strepitoso, ma è da padrone. Spiritoso, spiritoso. Varda, no, varda che posto che, perché el le sarèa gnì 'n sfracello alla testa. Ma ve l'aveva tolta dal cul, tipo che no, che voleva. Perché? Ma ci ha fatto venire il freddo! No, no, è meglio andare perché si mette proprio male! Oh, ma torneremo! Eh? Ci ritorneremo! E con persone competenti! Sì, con persone, con tutti i loro potenti! Che robe fate lì? Via, via, via! Gh'è de dì che Lavanda Franchi, tarocchi, talismani, vendo a piene mani, e iscrida a l'albo, la cara aiutante, mamma mia. Oh, vai, le poi, che te le faghe, no? Maestro, a tèmine c'è il signor Busoni. Senta, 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 ma che ne la me ricordai di me? Alura, signor Busetta. Ma scusi, no, niente. Scusi, un turno che perché? Niente, con un piccolo problema, perché praticamente... Certo, me dica. Che ne la daga, per strada, una ho fatto una trabecheria, no? Sì. Allora, un lì che per ciarire robe, ma te dite la crisi, proprio lì, che fate te? Niente, non la vedi lì, dai. Bravo, eh. Pota, te ricordi come te la do? Ciao, Busetta, te l'ó dìt tre ólte per via orale che te la do, per via orale. Per bocca. Certo, per via orale, come dice, eh? Ma dato che, dal momento che lü l'è mia un farmacista, e quindi l'è per bocca, no? Appunto, ve l'ó dì, per via orale. E fó de stà come le supposte. Che l'è dietrale, no? Ma in ogni modo, beh, maestro, speri che lü per lü. Che lü che me lo manda, me lo manda, per me, perché niente, va bene, va bene, va bene. E adesso no. Arrivi? Arrivi. E che dice la moglie? Che era stata mia attenta a far bruciare Igor, né? Arrivi? Ah, comunque a me la moglie non me ne vuol dare. Va bene, arrivederci, vai. Arrivederci. Alura, gente, come sta Igor? Stasera le mangiamo alla pompiera, stasera. Ah, come? Scusate. Ciao, eh. Dai, dai, prepara, prepara un solo tavolo che sta hera, anche se io lavoro qui, basta sedute. Basta sedute. Dai, che pò apena, no, la fa en fiöl, e compra una cà piö granda, vedi? Vedi che fa dentro anche un studio, alura, e dopo comincia a fà le robe che a me me piace piö. Le sedute spiritiche. Oh, dai, perché a dìla, le fa pora. Ma che pora, ma è matta, ma che bello! Ala, cosa me töta la scena, ala. Me manca apena el taol a tre gambe e dopo l'è perfeta. Ma perché? Qual è? L'è chèl de là, che el gh'ha na gamba accompagnada, che l'è de la me povera mama. La gamba? El taol! Ah, el taol. Ah, ho capito. Va bene, dai, va. En chèla cà ché, a forsa de incens, de carte, de stüpidade, he pènsa mai a la sena. L'è già 'ncapelada. Per forsa, come faró a mia 'ncapelàm? Laùre töt el dé, rie a cà a l'ura de hena e tröe fóch mórt e aiva frèda. Ala, Mariuccia, al tép che te hé fét la dòcia, l'è già töt prónt. Certo, certo, pò ria 'n óter cliènt, la va a fà le carte, e sóm amò ché töcc in principio. Ada che chèl lé l'è 'n pò laurà. Ma dai, mama, al sarà mia 'n laurà chèl lé? E pò, laùra mia 'l me Camillo, che bisògn gh'è che laure pò lü? Ma certo, e dopo quando che 'n deènta 'n pò ècc, che 'n vèu purì 'n piö, e la tehada l'è mia 'n ricovero. No, la sucederà mia, no? Ah. Ala, ma se Camillo 'l laura de nòtt, pò per vóter. Ta mia dì dele stüpidade, Mariuccia, perché ol tò Camillo 'l laura de nòtt perché ghe pias laurà. Ecco, ghe pias piö tant laurà che stà co la fómna. E cià, per esempio, a me, che per stà co la me fómna, gh'ó mai laurat. Comunque, varda che i sta, ci potrà fà uno scusato. Ta mia dì dele stüpidade, Mariuccia, perché sta ólta, pò a mitìga, ma tò pare el gh'ha risù, sta ólta, né? Nóter hóm hèmper impòsti de mia mitiga 'l nas e de mia puciàga 'l nas en de i vòsc afari. Ecco. E gh'ó de dì che a ólte gh'ó fat fadiga, né. Beh, me fà le carte per aiütà le ròbe, né. Però gh'ó mai dit niente di... Anche quando vöre mé che faghe. Eh no, bèla, adès te parlet. Ma alura dighe no, che tant me pöl fà le carte, pödré anche sbagliàm, eh? Ma alura, che cos'è pò? Insoma, l'è vignit dì che dopo 'l hìch de denér, l'è 'l fant de bahtù. E alura? E alura? Dopo 5 agn de matrimòni, pié de gioie, de hodisfasiù, al ta fà 'n óter òm. Eh? Magare, almeno 'l me òm el se svegliarèss ü pó föra, sènsa ofènder nissü, ma l'è 'n pò San Giuseppe. Mariuccia, ta mia dì dele stüpidade, né? Perché anche te gh'é pròpe de difèndete, perché ol tò òm al te dà ol sò stipendio, al te cómpra töt chèl che te ölet, al he disfa per te. Certo, èco perché 'l hìch de denér el me pòrta mai al cine, mai a fà 'na passejada, mai a fà 'n giro 'n machina, se de no la se spórca, la gh'à amò ol celofan söi sedìi. Ma s-cèta cara, pröa a fà te, dai. Ai, arda, per esempio la tò mama, no? Che quando l'era zùena, la me giràa 'nturen come 'n muscù. Fino a mai che la m'à circonciso. Alà, papà, se dis circuito. Circuito? Hó mia come le Ferrari, né, he dis circondato. E dopo tacc agn de matrimonio, arda ché, come che i è felici, arda ché. Arda, mama, me mange hule ü pó de formài e pò só a pòst, arda lé. A proposito, t'ó portàt ü pó de le cerese, eh. Ma è mata? Con chèl che le costa giù ché? Io, ma qualche te che le pagate? Ah, a proposito, amiche, pröa a tirà fò ol notis e 'l lapis. Che vèu mé che gh'àve de mia mòrt piö stasera, eh? E dì, e dì. Ma no, dìme, ma anche dopo cena? Ma certo, l'è giü, ga come un po' de sciua, de fà pèrder tép. E beh, de la sera, no? L'è giü ga fuori, no? Eh? Perché? Ma pur'io, so, ma pur'io. Pota, e chi èl? L'è giü che gh'à un'agenzia de investigassiù, Maria mia, va in fondo coi sò afari, e alura el vé ché da me a fà lèger le carte, no? Ma adès pò che gh'ó 'l sòl, dipènd. Ma varda un pó te. Sì, però che dise che tu ne... Mia gente. Ah, mama, l'era Palmiro. Buonasera, vieni in sala. Ah. Vieni in sala. Guarda, vieni che ti mi pensavi un po' di... Certo, ma l'è perché lé no. I ò mai viste, beh, de ste bande chèle dò lé. Le dà l'impressiù de dò stròleghe. Pòta, la gh'à pura che le la pórte via? Ma no, ma che dìghela pò? Orerèh mia che le m'aghe fregàt ergót, nè? Ma no, no che le gave. Aspetta. Che me manca qua 'n carte? Chi? La luna nera? Madóna! Sventura, nè! La luna nera la pórta sventura! Ma la faghe sito, che öle lassà i polé! Manca anche l'impiccato. Oh, morte! Ché déve sücéder argóta, nè? Ché déve sücéder argóta! Ah, perché, gh'è chì la ré, Palmira? Só che quando stàe a Brèsa só 'ndada 'n pér de ólte da la maga Ornella, chèla che sta al de là del Mèla, e la me fàa le carte. Madóne, belé, per me l'è na menagrama, ma la turne a la cà, nè? Chèle dò là, quando le nàa via, le bruntulàa sö le scale e le ó sintide parlà de 'n certo avvocato. Ah, certo, perché Gina l'è inamurada de 'n avvocato, e i è ché a fà lèser le carte per saì come l'è nada la faccenda, oh. Ah, che alura gh'è mia ignìt fò 'l responso che le ulìa, nè. Responso, perché responso. Che la piö granda, l'è amò come anche pelada. Ecco il pane, buonanotte. Grazie, buonanotte. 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 Ma te, Carèn, gh'ét fat argót, per i gh'ét fat coi aurà? Ah, preòcupes mia, gh'è niente, preòcupes mia. Però ché, va bene. Scusa. Ché me manca le carte, eh. Voilà. L'è Camillo, dai. Ah, l'è Camillo. Buonasera, maestro. Buonasera, Camillo, gh'ét finìt de laurà? No, adès la taca, eh. Eh no, me resta 'ndré quach mistirulì. Eh no, me resta 'ndré amò quach mistirulì. E dìm, eh? Ah, amò con chèla storia ché, Mariuccia? Per forsa, chèla storia ché la cambia mai, gh'ét fat töt chèl laurà. Ma me la fó per te, Mariuccia. Ma cosa per me? Ma se laùre pò a me, che bisògn gh'è de laurà isé tant? Alura, adès però, Mariuccia, chèla storia ché en gh'à de ciarìla fò na ólta per töte. Ah, gh'è póch de ciarì, nè? Me par de èser na vedova bianca. Basta dì, però, stüpidade, Mariuccia, rispèta un pó 'l tò òm. E insoma, mama, i afare tra me e 'l me òm i sistème me, mia che te töte le ólte te ghe mètet ol bèch. Ah, te me diset de mia mèter ol bèch a me? A tò mama che la gh'à sacrificàt töta la vita per te. Adès la taca, eh. Ma diset te che te la scüsa? No, perché in casa ché a me, me só come la serva. E mai na sodisfassiù, mai na riconoscensa, mai un momènt de polsà. Dai, Adernilda, però basta adès. Sì, no, tóca a me, perché anca ché l'è mia ü, tanto meno che dis basta, eh. Insoma, Mariuccia, dai. Lü, col sò laurà, el se realiza, dai. Ma a me no, öi anche me de le sodisfassiù, só amò zùina, eh. Ma alura ölet chì? Ölet en óter òm? Ma lassa stà, là, te sé gelùs come só mia chì. E 'l fato l'è che te fét niente. Camillo, perché, insomma, per cortocircuitare la loro femmina, nel senso, per far felice la moér, ogni tanto che avesse il bisogno, la necessità, capito? Ecco, capito? Arda, Mariuccia, me per te sgòbe come 'n négher. T'ó compràt la pelliccia, gh'óm una bèla machina. Sèmper in garage. Oh, ma con te se pöl mia ragiunà, nè? Ölet chì? Ölet la televisiù 40 pollici? E dopo la àrde de sula. Insoma, ölet che lasse 'ndré de laurà? Ma chi t'à dit de lassà 'ndré de laurà? E 'l fato l'è che te pènset sula a chèl. Ma ölet capìla, Mariuccia, che me la fó per te, per incurunàt regina del me cör? Ma lassa stà là, Camillo, che se la storia la cambia mia, te incurune me con en bèl trofeo de córegn! A te. A te. Te cante le maghe! Ghe 'ndó mai. Con te! Gh'ét en bèl coragio, eh! Per favore! Anche me só zùina, e i me arda, nè? Arda, Mariuccia, finché se schersa, töt va bene. Ma me, chèi discorsi ché, te 'l sé che pöde mia soportài, nè. E pò sta atènta a chèl che te fé, perché se te me dé apéna na ocasiù de dubità de ergóta, só mia chèl che sarèss bù de fà, nè? Ah, só pròpe mia chèl che sarèss bù de fà. Ma sentì ü pochèt, lü el fa i sò còmocc, e pò 'l vé ché a fà l'Otello con me? Arda, Camillo, de fà cambià la storia, se te ölet mia che te tradèsse del bù. Arda, Mariuccia, te te sét dré a fàm deentà mat, nè, te sét dré a fàm sragiunà, t'ó dit de stà atènta a chèl che te fé, perché me, na situassiù del gèner, t'ó dit che la sopórte mia. E pò, quand che te sarà passàt l'óra, te te sét endó troàm, nè? Perché me 'n chèla cà ché arda che ga turne piö, nè? Ga turne piö, nè? Sta atènta, sta atènta, sta atènta. Èco, la fritada l'è fada. Vergóta de fórt perché me manca ol fiàt. Te n'arèset bé du rede sóta al cül. Ma papà, se dis sóta al cül, ma se le gh'è neanche in casa, pò che chiude tu. Le gh'è, e come? E te le mia, te che te, sóta al cül. Arda, papà, però el schersa anche in chèi momèncc ché. Ma la partida. E fòra due! E non c'è due senza tre! Perché te sét pròpe sènsa cör, né? Cioè, èdet mia tò fiöla come la sofre? E da me? Te èdet mia la mé soferensa? Qua, qua, héna. E invece l'è héna. E me, come che te prefererèset che te sét a moér che sét na héna? Ma domandóm co le carte, ma... Ah, fa per dì te le tò carte. Ma, e la mé héna? Domande co le carte. Alura, dì che, ma ero un gigolò, un rapanèl. Che gh'ó töt de prònt. Te tóchet a mangià piö, perché la tò fiöla come la sofre! Ma alura dì che necessità gh'è de usà in chèl modo lé, fà cognos i afari a töt ol visinàt, dai! E te, a me de la séna interèsa pròpe gnent. Però dai, dai, anche mi, dai. Che taglia lui la pomenta rote. Vide, per fare il taglio lui no, l'è poc, l'è una piadina del pelè, che te Sì, cosa male che come non mi sareste fà anche me, né? Com'éla po? Fino a 'n momènt fa te disìet che la sta lé bé, che 'l fa töt per lé, adès te s'è cambiàt idea. Denàcc a lé gh'ét mia el coragio de dìghel, ma a me con giü i dé, che a resta di... Oh, che mangerà, per, dai. Sospèta, dì. Alura tira la tenda, pìa le lüci, mórsa le candele, eh? Che me ne mète, eh? Dopo che te mètet töte le ólte, te mórset la lüce, pìa le candele, e fa come di signorina, che te dìset? Ràngiet ü pó. Ma, oh, dì me! Ràsene! Fó me, fó me, preòcupet mia. Rie, un attimo, rie, un attimo. Un attimo. Arrivo, arrivo! Ah? E buonasera. Artemide, sì, lei? La signora? Felicita Infelici. Ah, ma Infelici la signora o Infelici la signorina? Infelici la signorina. Ah, bene, allora vorrà dire che diventerà felice la signora, no? Perché sa, il matrimonio è una sorgente enorme di soddisfazioni e porta tante contentezze. Venga qua, si accomodi, si accomodi, signorina Felicita. Cosa dice mai che... Veda lei. Ma certo, l'è per me Felicita che Infelici, no? Sì. Allora io ci dicevo, no? Sì. Che ne ho fatti tanti io di matrimoni fortunati, sì, e ancora oggi per via... Per via di cosa? No, dico, per via, per strada, si incontrano tante di quelle coppie che si sbracciano per salutarmi, con stilo, chi per esso, ma sì, ma... Che piangi? Sono io, signora Aristide! Ma te mi devi lasciare. Signorina Felicita, non stia lì piangendo, dai! Che non c'è di bisogno, che adesso passiamo le carte e ci troviamo un buon partito anche per lei! Però io non piango per quello. Ma per questo, per quello, per qualcosa la piange! Vede, signora Aristide, io sono venuta per un altro motivo. Sì. Io sono venuta di sera perché mi vergogno. Ah, vergogna de me? Ah no, me ofende. No, de mia vergogna. Ah. No, ma non c'è. No, su la bra. Dio mio, lei piange la vecchia che n'è mia de bisogno, no? Ma guarda, è un mio meglio piangere. Allora, un po' cara che è? Vede? Allora, vede la medida come sta? Me sciolgo con un'ura atroce. Ah, la medida, la medida è per tutto. Però prima mi hai una roba. Sì. E giöna la ghe cree mia, disóm, la lettura riesce ugualmente? Certo, signorina Felicita, che le carte, chèle robe ché, è un po' come la bolletta del telefono. Nisü i la cret, ma töcc i la paga. Sì, sì, sì. Bene, signor, a tempo. Ecco. Io ho due sofferenze. Ah, i è 'entade dòe. Prima l'era giöna, i è 'entade dòe. Veramente i è tre. Ah, come al mercato! Non dico una, non dico due, ma tre! Vabbè, signorina Felicita, suvvia che il mondo è bello, la vita l'aspetta appena lei è vivida, e lei modestamente, ma la se trova in de na cà, la famiglia è unita, c'è armonia che soddisfa giù, che allegria, che contentezza. Ma... Allora! Sono io, signora. Allora, signorina Felicita, la me dise. Allora, comincio dalle sofferenze corporali. Bene, bene, mi dica. Io ho il sacro fuoco. Quella era una suora. No, cosa ha capito? L'herpes zoster. Ah, l'erpice zoster? Via di prima. Lo curai che tanti bei erpice zoster. Che piace di Don Marco, guarda, guarda. Sì, sì, sì. Bene, signor Aristide, gh'ó provato con tante de chele medicine. Ah, gh'àla provato i fumetti lattici? Fumetti lattici per la vita. Gh'ó provato anche coi antibiotici. Oh, chèi no, quello è pericoloso, eh. Sta attenti con quelle robe lì. Però, forse lé, signorina, a èser sinceri, la s'è sbagliada, perché me só mia guaritore. No, me fó apéna le carte, eh, come che me limite a dà i consigli a la gent, a lèger el futuro. Fin che l'è föch de Sant'Antone, ora che via, ma con l'erpice trovato, però, i mé problemi, insomma, dov'è l'erpice? È in fondo alla schiena. Ecco, allora la vai. Allora, lei è là. Sì. La mète hèno davanti al spècc. E la fissa ardentemente l'erpice, eh? Per 10 minücc. Ma la gh'à de pensà intensamente de guarì, de guarì, eh? Capì? E la l'à de fà per 4 nòcc de fila, 10 minücc, 4 nòcc, eh? E dopo la töl dó chèla polverina ché, ché dó. Hèmper, hèmper tenendo presente de mia mitìga hö niente söl erpice, eh? La töl dó apéna chèla polverina ché, che de sicür la guarirà, eh? Ma che la... Ah, fede, speranza e illusiun. Alura, ma come la se conta, de? E a te, perché i problemi che van... Ah, ecco, bene, bene, alura. Mi dica. Me só orfana, no? E me regórde con gioia de me pader. Ah, pò avì un bel regórd del mé bubà. E de me mama, no? No. No, eh. Perché lé, quando l'éra ìa, la ülìa mia che me maridae. Ah, signorina Felicita, i è robe che se pensa, ma che se dis mia, ecco. No, eh, no, no, eh. Me, sciur Aristide, só stada una figlia cattiva e gh'ó augurato el male. Oh, signorina, i è robe che se dis, ma che se pensa mia, no? No. Me, no, mia amore, no, sciur Aristide, che la pian, la pian, me, no, la pian. Me fa de la mia mama. Alura, alura, dopo cara che è? Che è, no? Mama, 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 del male che t'ho fatto? Mama! Che la è per tu, che la è pure. Che cagare di verdure! E pure Papà, papà, mama! Papà, t'avese de cà, mia preocuparte. Signorina Felicita! Signorina Infelici! Infelici che com'è? Che piange, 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 fai. Sciur Aristide, l'è stada ché la mama, stiamo a parlare. Certo. Dai, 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 dai. Questa. Era lei, era la mia mamma. Era lei proprio. Eh? Ma lui inventa, ma la mia mamma. No, me l'ho mai vista. Però, la ga una foto, fa un confronto magari, no? Ecco, dai, che gli guarda. Oh, lei è... Precisa. Identica, è proprio lei, ma certo. Però, eh. Ma è proprio lui, cioè, mia nominata. Vuoi diga la sincerità? Perché me gh'ó pròpe ést, tanto meno ho sintìt niente, ecco. Nel senso che me fó apéna el medium, eh? Me fó apéna el medium, di olte che in chi e dice che gli difende il cuore. Io te rihet e i vet proprio niente. Allora, ho nominata. No, anzi, anzi, però apéna lé la ga sentìt e chele robe lì, eh? Ma me marìde? Chèsta l'è la tèrsa, eh. Alura, chèsta però l'è la piö difìcile, eh. Gh'ó de domandà con le carte. Alura, fóm ché, eh. Sciore. Artemide, Artemide. Comincio a crederci. Ah, signorina Felicita, che robe, l'è un pó come el matrimonio. Eh, crède un pó a la ólta. Perché ghe poderèse dì töt de colpo, e pò... Alura, fóm ché, eh? Ciapa el mas de le carte, te le taie con la mà del cör. Eccoci. E adès comincia la lettura delle carte, eh? Denaro! Stàe atènta, signorina Felicita, perché gh'è argü che ghe fa gola i sò sólcc. Perché? E me lo dice anche la mia povera mamma. No menàs, no menàs. Oh, vedo anche un cavallo, eh? Sì, un uomo di intelletto. Di lettere. No, l'è per mia che fa el pustì. Però porta notizie. Al momento c'ha un bastone ficcato in un occhio. Probabilmente una ferita di battaglia. Ma adesso giriamo tre carte e avremo sue notizie, eh. Allora. Giöna. Doi. Tre. Che la bel lì, che la bel lì. No, no, stai calma un po', stai calma. Avanti. Come? Só turnàt, perché pöde piö viver con el me vöt en del cör, eh. E che l'è? No, perché l'è za ocupàt. E dove l'è la Mariuccia? La me scüse, signurina. L'è de là co la sò mama del piangitorio. Dai, alura no l'è de là. Dai, dai, dai. Sciur Aristide. Artemide me ciame, va bè. Só fiöla fortünada, eh. Ma gh'è la troa lì, ancora le carte? Modestamente, ma l'è stacc pròpe ü zöch de carte, eh. Alura l'è ü disì de carte! Oh, ma come, per dire, Giuliane! Hai ragione io, quando te ne cambierei Sa, son cose che si capitano. Ma l'era perché che se... Ma sì. E va là, e va là. Però sa, ma no, riesumite un attimo. Alura, ma l'è öna montàda che? Te fa mai a hale? Sciur Artemide! Che l'è fat come l'otra ólta? No, un attimo, sistema la roba e li limite, dai. E fate! Dite! Bóta lé! Eccoci qua. L'era turnàt per fà pace con la fiöla, ma con Giuliana, per mia Giuliana. Alura, Camillo, scóltem, va, prepàrate un cafè e sistema dopo le robe, che l'è mia pròpe ol momènt, dai. Ada, Mariuccia, me adès me ferme, però te regórdet che te sé hèmper me moér, né? Sta atenta, te, sta atenta! Eccoci qua. Vabbè, sistemato. Artemide, me, tu Ma no, ma sono cose che si capitano, no? Allora, come andàt? Permès! Gó troàt la pórta dèrta e me só permetìt de gnì déter. Certo! Sciur Pampurio, el se còmode, ecco, la cosa è che, sciur Pampurio, l'è là un attimo a sistemà la robina, eh. Rìe sùbit, rìe sùbit, me scüse. L'arde che me se ciame mia Pampurio, né. Eh, anche me prima ó ciamàt per töt ol tép ol sciur Artemide, invece el se ciama Aristide. Comunque fa nulla, signorina, se le fa piacere chiamarmi Pampurio, mi chiami pure Pampurio. In fin dei conti non è un brutto nome. Ma invero lei come si chiama? Pampuri Piero. Per gli amici, Pipì. Piacere. Felicita Infelici. Infelici coniugata? No, no, Infelici nubile. Ah, sì? Ah, anch'io sono nubile. Cioè, la me scüse, öle dì cèlibe, no? E che cosa fa di bello, sì insomma, che mestiere fa lei? Io sono proprietario di un'agenzia investigativa privata, nulla di che. Un detective? Ma l'è mia periculùs? Eccome l'è periculùs! L'arde ché. Pòta, com'è stato? L'hanno picchiata? Ah, sa, durante un pedinamento, sì, sono incerti del mestiere, niente di che. Dio, ma come gh'avrà patìt! Eh, perché pò pì 'n tép, me dura pò a l'óter, no? E io, sa, vivo da solo e... Come me despiase. Ah, pò a me, soprattutto quand che in giro gh'è delle belle fómne come lé. E nubili, oltretöt. L'è gentile lü, eh. Pòta me, sa. Perché le tenìm ü pì pinulì, no? Me un pò. Un pò cosa? Pòta me, vive apéna del me laurà, ecco. Ah, è per chèl, pò me vive pür del me laurà, e pò el me laurà l'è un puninì saltuario, eh. Ma che fàl ché? No, fa töt ü conto unico a la fì, che gh'avemo finì co la scèta, farà ü conto finale, ecco. A riidìs. A riidìs alura. Bene. A riidìs, a riidìs. Ecco, sì. Bene. Chèl el va mia bé. El va mia bé, no? Cumincia chèl arnés lé a mètel sö 'l tàol, lé, là, che se no mé no c'entri mia, no capése niente. Alura, comè, perché dì che el va mia bé? Éra mia 'na bèla scèta? Pò l'è bràa, la gh'à apéna el dispiasér de ìga pirdìt la sò mama. E la póra de restà pöta, e 'l föch de Sant'Antóne. Eh, pòta, ma alura 'n è a pòsto, come mé, orfano e pöt. E alura perché dì che el va mia bé? Per via de l'orzöl. Pòta, ma el va mia bé l'orzöl? Lé el föch de Sant'Antóne, fa copièta. Dai. Ma a mé me pàsa mia però. Gh'àl ardàt en de la butiglia de l'òio? Eh, quante butiglie. No, no, sciur Pancurìo, el gh'à de ardàga la matina prèst, a stòmech öt. Dì. Compro acqua a chèl, ma. No. Alura, el gh'à un pó de timp, e de nò che só la Felice che spèta, via, d'un canto, ecco. Ecco, ecco. A riidìs. A riidìs alura, sciur Pancurìo. A riidìs, a riidìs. Ecco ché. Dai, che l'è un bèl bronzo de Riace, dai! Te l'à dìt che la scèna de prima te l'è mia, vèta. Oh. Ara che el sarè, ma chèla cosa lé l'è ròba de l'óter mónd! Arda, mama, lassa pèrder, mé só piö cosa dì. Dopo töt l'è sèmper el mé òm, e el fà töt chèsto per mé. E pò l'è mia éra che el me dà mia de le sodisfasiù. Forse só mé che pretènde ü pó tròp. Mé gh'ó de ringrasià el cél, che gh'ó dré du genitùr de óter. Dai. Adès che Camillo el sistèma töta la facènda. Dai, pröa a èder. Oh, l'è la Palmira. Oh. Grazie, buonanotte. Buonanotte. Che dì? Sì. Ma gh'ì sintìt argót? No, perché? I hego, gh'ó sentìt el halaù. Ah, certo. Perché la Mariuccia l'éra ré a parlà col sò òm, che l'éra in la doccia, però. Alura l'éra ré a alsà ü pó la us, per... Mia per èser curgiùs, né? No. No. Ma stàe in de la mé cà de là. E quasi töt. Che bèla. E mé la doccia l'ó mia sintìda. Mia per èser curgiùsa, né? No, no. Mé, come a poche, quanti, per caso, sìe ré a fà zó la pólver ai quàder, con la parete tacada a la òsta, né? E m'è scapàt l'orècia! Ah, la ghe scapa ü pó de spès, l'orècia, a lé. Ma no, perché mi non ci dico niente, la se preoccupa mia, la è tranquilla. Al sa, né, lü che mé me preoccupe per vóter. Certo. Pò per la sciura Anita, che l'è la mé amica. Le amiche, eh? Alura, turna lé però a chi quàder, né? Camino, non te ne. Camino. Busèta Edita! Marone, Edita, invece! Come andate? Mamma mia! Ma che vecchia! E ti dai che andiamo a fare carnevale! Ma no, Artemi del maestro, l'è mé pàder! Ma cos'è che vuoi? Oddio, ma ricordarmi la Mariuccia! Perché? Ma chèla... Mamma mia, quate che n'óm pasàt, quanti ricordi! Con la profe de geografia, che quando la te interogàa te fàet finta de essere balbuziente. E pò la Nicolina che fa finta e la va a riguardare. Signor Busèta, ve l'è vergót che era bidon? Chi, mé? Eh? Pòta, me se ne völ de pì. Eh? Pòta, magare pure l'è mèi che vègne en de 'n óter momènt perché l'è un pó strana. Eh, pòta, te, tu me... Magare, sì. Sì. Te la un'ada de camino che sta ché. Pòta, varda che föm! Pòta, che l'è che fa? Busetta l'era me compagn de scöla. Ma set mata? Del töt gelùs come l'è, el crederà che som dré a fà la congiura. Ma papà, el Camillo el sarà mia mat. Cosa l'era stata, ma tu? Chi? Legnade, legnade! Ma Camillo sarà mia partì col có. El gelùs, Mariuccia. Eh? Che fó male. No, me fa piaser. Signor Busetta, va, che un attimo. Scherzare? Come dite, non è che siete? Un attimo! Signor Busetta! Questo è il momento, signor Busetta, è il momento! Ma me ghe dà del bagno! No, no, no! Allora! Mamma, Camillo! A te, Camillo, piötòst de regalàt öna camera da lèt, i öreria regalàt öna camera del lavoro, eh? Forse l'è sö la tèmina che gh'à resù, eh? Ah, Camillo, prima de parlà, pènseghe bé, come prima gh'ó pensàt bé mé. Arda, Mariuccia, mé te öle bé, e per mia perdìt farò töt chèl che te ölet té. Ecco, anche disoccupato. Come? Cosa? Che fa da conte, no? Ah, no, sì. Oh, come sei felice, dico, che felicità! Mé, Camillo, öi mia che te làset endré de laurà. E te, nel tò laurà, te realizet, va bé isé, però te perdet anche del tép che invece podarèm pasà insèma. Pènset che ne val veramènt la pena? No! No! No, nel senso, felici che abbiamo dichiarato tutte le cose, che... Ah, però te, Mariuccia, che mal te m'é fat al cör, te gh'éret mia de dìl, chèl lé te gh'éret pròpe mia de dìl. Pòta, l'è stàt ü momènt de rabia, ma te giüre, nol sücederà piö. Perché che morte entra mezzo de tela, eh? Gioia, però, dai, tra marito e moglie è tornato l'amore, no? Oh, che bello! Comincia a dà i nömer pò a la Nilde. Oh, mamma mia, Camillo, ogni tanto arriva con crisi. Siccome che gh'è niènt pront, perché te portet mia la Mariuccia, Tadeo? Ma no, la arde, sciura Nilde, mé gh'ó mia problemi, mé mange quel che gh'è. Ma no, la figura guidata, no! Ti do un consiglio. E che nome? Dai, dai, va' de là a cambiàt. Dai, porta anche te i vestiti che... Pòta, ma te l'hai mia. No, fa la doccia con Laura. Però dai, non te la... No. Ecco, bravi, bravi, bravi! Dai, forza! El fòrn, fà sparì, no, che el pòst de giöna de famìa, che 'l gh'à tre rovinade. Te diset che l'è fat perché pò 'l riccio l'è el bene. Eco, alura faròm isé, alura, l'entorciòm sö 'n de la cuerta, el portòm zó co l'ascensùr, sensa spurcà niènt, però mé vòi vèder piö niènt. Dai, oh, Giorgio, non è una guerra. Però te, Mariuccia, te me promètet che te m'é mai tradìt. E che se per caso naró en galera, te me aspetarét. Te giüre, te giüre. Ecco, anche la cuerta, dai. No, no, ma mé per mia, né. Me merite mia, non sarà a buttare. Mé so catìv. No, me merite mia. Mé, che so nat en agenzia de investigaziù per fà pedinà la Mariuccia. Te fai pedinà, capìt? Te l'hai menata el pampurìo, né? Pòta, da Leona. Oddio, ma l'è mia che la me fa fà le carte per leggere i affari, perché rià me la paga un po'. Ma dai, mia che per spià per gente. Ah, e vedi che mia che per un sold. Che giuda! Ah, ma capiterà che domani un sold dopo. Per sto mia che dai, ciò, a fà robe. Ma vuoi che... Dai, dai, dai. Ciò, Mariuccia, ciama l'ascensùr! Ma io ti do la luce! Ecco! Dai, che Camillo era pronta la macchina in garage. Pòta, l'è apena lavada, ma pasensa. Ma pòta! Dai! Alura! Come, come mo ciapa? Eh? Ma no, l'è l'ascensùr, l'è ocupàt, el rìa! No, la... Pòta, dai, fa chi? Ma no, dai, no! Mariuccia! Ma pròpe no! No, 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 dai, che te... Sé, dai, va a zügà! Che fàcc chi? Pòta, dai, un momènt, spèta, dai! Dai, dai, dai! Certo, Marta! Quando gh'ó sentìt ol pato, gh'ó ìt pura, e gh'ó pensàt a lé invece di tar cóta. Ma no, che la ha pensàt chi? La è già apena bèla camomilla, la dorme. Ma no, gh'ó sentìt cantà i auguri. Gh'ó pensàt, oh, pròpe, no, sì, bèla, bèla, ma... La di lì, no? Ma dopo gh'ó pensàt: ma chi è che compie i agn? Guarda. La Nilde la i a fà a maggio, né? Per el mès de la Madóna. Pò, la sciura Artemide, el 2 de ót. Beh. Ma l'è mia, né. L'è la fèsta dei ót. Pò, la Mariuccia l'è na bisestile. L'è nasida el 29 de febré. Dai, la i a compie ogni 4 agn. Pò, tra lur gh'ó apena fàcc. Alura, perché? L'è el compleann de Camillo! Grazie, grazie, sciura. Ma arde, me l'è na giüstia. Ol me compleann el festègie per me co la me famìa, l'ha capìt? Oh, ma che maniere! No là, no là! Però me paria che la Nilde, la ma pèsti, che l'ó de èrgh compleann con me, al fà mia, né. No là, pure la Nilde, la Nilde. Dai, dai, uno. Dai, dai, che vorrei... Dai, dai. Quanta voglia. Vai, vai, vai. Dai, gh'è che la sciura Busetta. Che öle là? Ma dai, parla con te, che öle là. Dai, dai, fala ègner dentro. Non me la mano. Ecco, ecco. Ecco, salve, signora Busetta, buonasera. Grazie. Era lei, quindi... Buonasera, me la sciura Busetta. Era solo la Busetta, dice. Sarei a cercà el me òm. Ah. L'è töt ol dé che 'l cerche... E m'ha dit che 'l sarèss passàt de ché, ma, oh mio Dio, ma che bröt odùr che... Dìga che la gh'era un pó de incenso, che, ma dìga che pöde regà lü la trà, dai. Ma dìga che pò la palèta, la scua, e canta quel incenso, ciapà de la Palestina, l'è forte. Da me! Da me! Eccoci. Ma Pepè, Pepà, te sét dré anche lü, e come al sòlit, come che, col disturbo che gh'è, come che l'è. Pròpe al dutùr, perché l'è stacc che poch, ma l'è stacc che poch, eh? Ah, no, come mia, sciura, né, perché da che 'l vegna piö. Nel senso che eravimo a un punto con la cura, no? E lei fa che mia casa la me fona, che era per mia tanto. La tiro, ma me só preoccupada. Perché lü, ogni tanto, el va via quach dé, ma el me l'dis sèmper, no? E invece stavolta el m'ha negót, el m'ha dit. No, a me, me l'ha dit che 'l sarès stacc via quach dé, certo, me l'ha dit. La seconda volta che l'è stacc che. Che orrore. Vabbè, me sciura, insomma, me 'l só mia perché me gh'ó mia notisie. Quindi la àghe a cà tranquilla, che la roba la se sistema, la àghe a cà tranquilla, dai. Vabbè, me alura no, né. Bene, bene. Ma Dio, bel chel vestì che! Bel, né? Sarebbe la mia entrata, guarda, una stradina e poi appena una... No! Toca mia! Tutta quella che sta male a te! Piene de caröi, gente, la mia, piene de caröi! Eh? Metti appena che l'urlenzo. No, come l'altra volta, magari come 'l ria, trovi il cane, preoccupa, no? E mèi che la àghe, l'è mèi. Va bene, d'accordo, allora vado. Certo, è stato un piacere, è stato, arrivi, arrivi. Dai, dai, dai. Dai che alura mo porta. Dai! Maroni, me vegna la fò piö, me sìnte mal. Dai, alura, tu mia cedela. Dai, dai che me porta lü. Dai. Ciapa, dai. Ciapa prima, dai. Come, come, come? Lei anche lei come no? Perché la memoria laterale. Senta, l'ha tacàt col bechér. Che 'l l'ha in odio, che 'l gh'ha dìt che 'l ga càa fò i öcc, de la hò butiga, e l'ha minacciato! E Hanne, e tante bröte robe, e la mia che ghe sies una qualche disgrazia. Oh, sciura Busetta, lé la àghe a cà, gh'è mia problema, che vedrà che si risolve le robe, dai. No, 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 me nó en questüra a denuncià la scomparsa. No, la spète un attimo, non fa un parole, ma... Capirà, lui è... Deve stare lì. El gh'è el mórt che 'l sta mia fermo. Alura, Camillo, la porta, per piacere. Mia che la lé... Ecco. No, che lui dica, niente facente, la porta, mi, la porta. Che dica? La scarpa, la scarpa. No, che certe cose dicevo che andava avanti. Me pare invece un po' strano, perché tipo un po' che... Un po' per via delle carte, le scarpe, che era di una volta. Guarda. E dai, me, alura, non questo. No, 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 fammi vedere, fammi vedere. Alura, lé la va a casa, la me porta una scarpa de l'òm. Che con la scarpa e le carte l'è pègio del satellitare, non trova più. Alura, no, le carte, certo. Ma che mi ha le scarpe come che... Che? Ma l'è moda, io, l'è moda. No, è proprio preciso. Ecco. Va bene. Ecco. Me, alura, 10 minücc. Ecco, 10 minücc, va bene. Va bene. Arrivi, e dopo. Dai, dai, forza che me porta giù, dai. 10 minücc, andava a sistemare tutte le cose, dai. Dai, sì. Va, va, il pelo del cazzo. Per mé, chèl porco lé l'à tacc mià Gerardo, perché gh'è dét per bóca furbo, varde mé. Ma la compagna via a casa. No, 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 ma no me sento, dai. Brava, Riuccia, accompagna. Ecco, io la pianto, io la pianto. Bravo. Adès me che tiro fò la machina, no? Ecco, dai. Ecco, no. Ciao, vieni! Ecco, che vien la ciav, quando l'è ancora, no, no, va bè. Alora, che me toca fà per la tò fiöla? Adès comincia a fà fò del bu anche me, comincia. Oh, dai. Ah, salve! Sciur Aristide! No, Artemio, ormai che dice più come me ciami, eh? Sì, cosa fa qua lei in queste ore qua così? Me, guarda, gh'ére de ringraziàl e domandàga un piaser. Sì, e la püdìa mia aspetà, ma che tanto me scape mia, né? Almeno per il momento. No, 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 quindi mia la domanda, perché lì in che una gara etta. Ah, bon, cara, con de una mà la gh'è la dà, con de l'otra la gh'è la töl. Va bè, va bè, va bè. Beh, dipende, che hete, mia piö, tutte cantantone. Guardate, de specie, che rime, ma certo. Me son innamorada. Del piripicchio. El se ciama mia piripicchio, el se ciama Pampurio. Ecco, vede, Aristide, me vulìa dimostrà la me gratitudine, dicendole che el sciur Pampurio l'era dré indagà de la me cà. Ma lé, come fala a haì? Guarda, se meraviglia che giü fa le carte e 'l fa tutte quelle robe ché. Ma dove? E me, visto che el me gèner el rìa piö, pöde anche dìga perché l'è ché in questo momento, l'è ché perché la öl haì de la sò mama, che n'era bè, e el sciur Pampurio. No, ma come fa? Mi ha letto negli occhi. Beh, come dite del pensiero, ma mia perché só un mago, perché me, pö per parlà con la gente, certe robe l'è troppo pesante, io, proprio. Però anche lui, per gli strani. Ghe l'è giù anche quel. No, mia come... No, lei. No. Al prego, beh, l'è fino mai invecià del culpo. Oh, da là del culpo che invecia e del culpo che mör. Allora, era pronta a fà a sò rischio e pericolo, perché le robe è pericolose. Ma la gh'à mia bedògn della tavola a tre gambe, della cadena umana? No, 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 non ho bisogno di niente, la me pìa magari una candela che la me sistema la roba de là, lì. No, no, Alfone, anche perché go pura tenide. Dai, dai, che no la più via, non. No, mica no. Ehi. Eccoci, ecco, era pronta, grazie, eccoci. È impegnativo. Allora, come se ciama la mamma? Giovanna. Giovanna! Giovanna! Mi senti? Tò fiöla la örés parlà con té. Örèt respundìga? Sì. La parle pör, signorina. Mama! Go troàt ü brao fiöl, che 'n diset? Va bene! Mama, te sente lontana! Signorina, ma in cità col telefono, la pensa, l'è l'aldilà, eh? Sicuro. Sét contenta, mama? Con el pudam? Giuseppe, Felicita, Giuseppe! Adesso mi prenda. Felicita! Scüse, scüse püre, varda, de Felice! Ciame piö però, eh! Io non so come ringraziarla. La me fida la pude. Eccoci. Ecco, però una che la ve, alegra anche be, me che 'ndà a dormer, quindi spero che ta sé contenta, ok? Me permette? Certo, ecco, grazie, grazie. Aridì, aridì. Vediamo una scena del genere, però, Ada. Ada, fa dito. Oh, cambia, nè? E comincio via a perdere il senso, nè? Visto che sto genere arriva più, dai, dam una mà, 'l portom sö nóter. No. Comanda te, mamma mia, me toca il turno. Puta, lu te fai volare a fare camore. Gh'ó mia il coraggio, a te me toca il turno. Guarda che 'l è mórt, te fa niente. Ten una mà, Ada, però tegn i öcc seracc. Dai, no. No, però, no me che nell'ascensore, no che gh'è la luce, dai, con loro. Ma hai di non avere il petto dopo, tornerà a me. Vedete appena davanti del metà la terra. Dai, uno derma, madonna, ma la derva mia. Come la derva? Vuol dire che la derva mia, pröa te che te sé più bravo. Oh, va bene. Dai, dai, ciapa ché. No. Dai! Comunque, dai! Vai! Sto morendo. Cosa che gh'è? Cosa che gh'è? Dove che mangi oggi? Eh, ma roba che capita. Hai tirato un nerf, oh? Roba che capita, dai, l'uomo! Aspetta, non te lo vedo. Aspetta, dai. Avanti. Eccoi ché, però, al haìe, al haìe, la pulizia, la gramia de tribunal, troppo per Harald. Sì, adesso l'abbiamo proprio colto in fragranza. Flagrante. Flagrante? Perché che? Le fragranze proprio. Maroni me, i m'ha scuprìt, i m'ha scuprìt töt. Adès hó ruinàt. Certo, sono stata lì fuori dall'uscio, in fondo alle scale, a controllare l'andare e il venire. E abbiamo appurato che lei, mio bel signorino, ha una clientela attiva. Sì, e ho chiesto a tutti se avevano la ricevitoria. Ricevuta! Ricevuta! Certo, mamma! Ricevuta! Ma tutti mi hanno detto che non sapevano neanche di che cosa stavo parlando. Ah, certo, i miei clienti. Ed è, i clienti ci sono! Ma lü fa le carte, ma fa mia la ricevuta fiscale! Madonna mia! Ma l'è ché amò per la horia de le tahe, lü? Certo! E come? Me ghe tegne al me nom! Me go la partita IVA! Me so scrita all'albo, eh! E guardi che noi facciamo anche i talebani, eh! Talismani! Talismani! Talebani! Talismani! Facciamo anche la pubblicità alla televisione. Oh, sì! Leggo le carte di sicuro, vedo cosa c'è nel tuo futuro. E insieme ai talismani io ti leggerò anche le mani. Ma se il tuo problema è di cuore, magiche catene dell'amore. La bottega della Wanda è una grande rarità, i suoi incantesimi sono delle parità. Ma se le malattie vuoi eliminare, io ti posso preparare una medicina. Ne basta solo una goccina. L'elisir di china. Oca! Varda te la che dis. Elisir de china. Elisir de lunga vita, ma dico, ma che elisir de china. Ma voi fate i tarocchi, proprio tarocchi? Certo. Ah, oltre che tutti, ora sai con che le cianfrusaglie lé, eh? Ah, óter hì mia a posto con la legge. Come che te dica il carabiniere, come? Eh? Andiamo via da questo loco, nè? E si azzardi bene, che lü el he anca a diga argota a la polizia dei nostri amì, me züghe le carte che go portà via come pröva del hò laurà, nè? Ecco, ora è me che ognuno la rispetta, e che óter de nà ve più ridì, eh. Ah, ma non finisce, eh? Eh, aridì, aridì. Via, via, via. Dai, dai, pronto, magari, magari. Ma che? Da dove sta? Cosa? Puta, tu metti che ho il cielo fan hü che lì della macchina! Pöl te! Te che lo te! Madonna, dai, pöl te! Allora, questo è il peso del Cenerentola, te! Madonna, dai, pöl te, pöl te! E le robe de fà? E che de fà en chèl moment ché per caso? Dai, che... Che gh'è, oh? Ma che, gh'ó de turnà! Tüta nit, va de là, fa piasér, va de là, e sta mia ché a fà la roba en pole, te, tóca férma, dai, dai, alura, Camillo, adèh mo góm de portàl hö, adèh. No, adèh però l'è 'n pó tarde. Come l'è tarde? E 'l hpèta amò là la siura Busetta. Apunto, e gh'è de hpetà che la siura Busetta... Ma e dopo la ghe la cöntarà ai carabiniér. El me hculte, siór Artemide. Lü 'l pöl cunvinsì la siura Busetta a ègner en questura. E pò, dica, però, che i pórta en dó. Perché? Perché dóe 'l va a cató amò el siór Pampurio che 'l va en nacc e 'ndré? O mia, perché l'è a hpetà pròpe mia, né? Ma l'è a hpetà la signorina Felicita. Dai, próa a ciapàla sö amò, dai. Ma dai, che... Amò. Vègne a éder, vègne a éder, va. Varda, el düro. Varda, el düro. Aiuto! Fermo! La mé fiöla Benilda, la mé bèla suocerina. Però en cà la fa tròp. E che l'è straca, né? La naghe en pó de là a polsà. Carette, nà de là, dórmer con chèl lé en cà. Ma neanche morto, né? Ma lü 'l vaghe de là, adèh fó töt, ma sta mia ché a fà tentà mai. Tóca calma. Tóca calma. Dai, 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 che mo la riés. Dai, che mo la riés. Che te ne dici? Niente. Próe mé. E vèdet? Dai, dóm, ciàpel per le mà e per i pè, 'l pórtom hö, dai. E lì, ciapa l'ascensùr, dai. Ma le scarpe, Artemide? Ah, perché, cosa c'entrerà ché le scarpe? Arda che i tróa che manca 'na scarpa dopo. Cioè, nóm a tóle. Portare su. Omicidio perfetto, ma è per la regola, per un particolare di niente. Dai, fa passà, fa passà. Dai, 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 vó a ciamà l'ascensore. Ecco, la naghe lì, dai. Ciapa, dai, per le mà. E per i pè. Dite che le... La mia affezionata. Ma che deve stà chèta. E a mé me par che 'l gabe en pó le mà calde, né? Che l'è normale, col forno delle tomàcole, oh, e fatta tritole e calde. Ma lei è, oh, perché no, che ciao. Ah, ma non mi metti. Oh. Perché lü... E beh, con le buone maniere si risolve tutto. Ma che orco cane! Te parìa? Cumincia a pensà che l'è fà la pòta. Cumincia a pensà che l'è fà la pòta. Madona, Madona. Ok! Ah! Ok! Eccoci ché! Ecco le scarpe del mio. Ah, beh. Alura, come àla? Gh'è quàch novità? Sì, non mi fate parlare. Vabbè, allora che fa? Dóca, hét che gh'ó mia crèscit che 'l va en gènere? Ah, ecco. Oh, con Frank, l'era mia rapine. No. E meno mal, ariscàt, mé le franche no mia, nel sèns, no, né? No, alura. Però, dai. Ma come l'è? Ma la hènte piö tranquilizada? O mio, me par de hènter de òm che me dis: sta tranquilla. Ecco, dai, óm a fà la lettura de le scarpe, ecco. Che isé la pò, ok? E nóter gh'óm a... E nóter 'ndóm. No, óter du me ocurì, dai, me ocurì per aumentà la potenzialità, dai, via, che l'è chi che l'è póca. Che riés. Un po' agitato. Eccoci, siete pronti? Alura, fóm isé. Lé adèh la mèt le dò scarpe höl tàol. La ghe mèt déter le dò mà en de le scarpe. Ihé. Dòpo. Hèra töt, a tirà. La ghe arde a le scarpe. Hèla però le hé de la scagna, eh? Me racomando. Che adès incomincia la lettura, eh? Sciur Artemide, ghe n'è giöna che tira. Vuoi andare da qualche parte? La tira, amò, la tira, la tira. Vuoi andare di là? Stabilito il contatto, eh? Stabilito il contatto. Se vuoi comunicare, dai un colpettino. Ma no, perché? Chèi che i sta de hura, töte le ólte che i va a dórmer, i tira dó ön lèt a vestare, l'è ön mestér, eh. Un attimo. Oh, alura! Volóm mocàla, eh? Via a dórmer piö prèst! O hé de cambià 'l lèt, eh? Adì tant i sculta mia, eh! L'altri, töte le sére l'è 'na menada del gèner, sia che i vaghe a dórmer a le 8 che a mèsanòt. Ah, mé me preòcupe mia, perché anche 'l dutùr Nota, chèl del pià de hura, el ne fa de töcc i culùr, e vède de chèle ròbe. Ecco, ecco. Bene, continuiamo, eh? Va bene, va bene. Bene. Va bene, va bene. Turna. Bene. Che te la vuoi tirare? Madonna mia. Tiro! E tiro! E tiro per arrestare! Certo! Ghe l'ére dit a l'òm che la gh'arès fat öna sorpresa! Alura, vuoi comunicare qualcosa? Oddio. Mamma. Spirito di Busetta, parlaci! Sì? Sì? Che vuoi pensare? Sì. Stare da solo? Sì. Vuole uscire? Sì. Tre. Sì. Sì, ok. Silenzio? 3 ore? No, non telefonare? Non parlare? Sì? Eh, hai ragione. Ma capita. Ah, questo? Questo è per me. Grazie. Grazie cosa pò? L'à mia sentìt? Pòta, mé che le manda le scarpe? Pòta, ma le orège le gh'à mia le scarpe. Ó capìt che lé la gh'à de nà a cà e stà tranquilla, perché l'à ciapàt un periodo de ripensamenti. Però... Però cosa? Però la gh'à de nà a cà e telefonà e parlà con gnihü per 3 ure. Chèla l'è l'unica cura per el malocchio, perché, sì, argü i gh'à fat öna fatura, ma potente, ma potente, e chèsto l'è l'unico modo, eh. Oh, ma che viaggi, Tano. Però adès capìse le ròbe. Du tri dé fa, gh'è dò stròleghe che le 'ndàa inàcc e 'ndré de la mé cà. Certo. E pènsa che gh'ó troàt anche dele pène de galina, quèla de pòrta! Ai, ai, ai. Le pène de galina l'è pròpe ü bröt gènere. No, ma perché ti oggi... No, dai, la se preòcupe mia, lé la à a cà, ok? Come nell'accordo, e la gh'à de parlà mia per 3 ure con gnihü, eh? Va bene, va bene, 3 ure. Va bene. Vedi là che l'accompagno. No, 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 la se preòcupe mia. So abituada a 'ndà per mé. Alura d'accordo, 3 ure. Eccoci, eccoci, dai, dai, dai. Quando i brava, dite! Brava, dite, brava, dite! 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 Öna reha lì che gh'è de usà, insoma. No, dite! Appena infisulada. No, lü l'à dit che te sét stada brava, brava. Gh'à capìt tal bul, gh'à giöcàt i giöcc come alter lì del vestare. Brava, brava. Sì, ma mé capìse pròpe niènt. Ma la mama, te sarét dré a schersà, né? Te dìset che l'è dré a dórmer, mé. Eh, alura chèl del vestare, col pèl, gh'à clicàt, fóret. Eh, tò pare, dóe gna mò amèter che gh'è argót che quadra mia. Alura, mé, te crederét mia che l'àbe a mörì, né, oh! El gh'à tràt 'ndè la pana. Gh'ó scultàt el puls, e gh'ó lé la pö, gh'ó mia töt che l'è mórt, eh. Eh, però gh'aróm de fàl sparì öna ólta per töte, né? E pòta, ma 'ndó 'l pórtom, 'ndó, eh? Pòta, mé de bötàl zó dal put. I penserà a 'na quac disgrasia. Eh, con del büs 'n de la pansa, disgrasia. No. Pòta, alura portómel 'n del vìcol de la hòca, la Mariuccia la ha 'ndó che 'l sta. No, mèt che el bù lé. No, no, va mia bé. Pòta, alura portómel al Mulì Ècc? Mulì Ècc? Oh, brava! Chèl lé pò giöst. I penserà a 'n regolamènt de cüncc. Perché el sciur Busetta l'éra ön pó de bù, né. Ecco, dai, ótre fómne, netì bé el vestare, che 'n del caso pòde indìgol a la sciura Busetta. Öle mia che i tróe quac trace come 'n del film de Hitchcock. Eh? Hitchcock? Hitchcock? E quel bel film de Hitchcock, che te mètet pò i guancc. Dai, alura, dai. Perché te la piace, va bé. Dai. No, te, ma non ce la faccio, ma... Dai, dai. Questa lì è mia. Dai, dai. Ciao, ma che, alura, dai. Dai che ora riesce a portare il volo. Che mé ho pò qui ne mèter i guancc ai piacci. Lo ero di gro. E poi? Eh, me mia fò di gro. Dai, non porta giù. E insoma, che a me me ho mai avuto altro. Dai, Artemio, póche ciàcole, nè, dai. Ciao. Fermi, fermi, rimettete dentro. Mamma mia. Oh. Dentro in camera. Ecco, ecco. Dai, ma pòta, Mariuccia, dai. Oh Dio, che roba. Al vègne a dèter, sciur Pampurio, al vègne a dèter. Permesso? Sì. Alura, sciur Pampurio, par bon vènt che... Ma me só egnìt per dì dóe robe. Però al me piàs mia parlà con estranei presèncc. Certo! Capìt? Certo, per dìga, l'è 'l me zèner, che ormai en hè come du cör e öna capana. Anzi, du cör e ü vestare, fórse. Aspèta, me ülìe dìga che 'l me cómpet l'è finìt. Perché me gh'ó pedinàt hò moér, però me só mia riàt a troà öna pröa cuntra de lé, per me hò moér l'è innocènt. Eh, alò, Hulk. Che roba? Ma ti dico, vergogna. Oh, ecco, qual éra l'ótra roba che gh'à de dì? Perché l'è un pó strac, cioè, che 'l gh'à de 'ndà a dórmer... Vede! Però prima che 'ndóm de là, i piacc, no? Pòta, i guancc. Pòta, alt! Nóter en hè femministi, eh. Ciao! Nóter en laa i piacc. Ciao! Töte le hére! Sì. Certo! Le fómne le öl 'ndà a dórmer prèst? Nò, nóter cumincia a 'ndà in tèra, e a fà 'l paimènt, a fà i véder de nòt, certo. E dòpo laà i piacc, mèt i guanti per mia spurcà le manine. Ah. Comunque che sia, però, me ülìe ringrassiàl per vìm fat conòsser la signorina Felicita. E nò, chi ciamàt? E alura? Quan che 'l gh'à bisògn, bene, a pòst, eh. Arrivi. Arda che me l'à regordàt, meno mal. La pèstola. La pèstola, l'ó lahàda ché prima, e 'l m'à dìt che me concentràe mia. Oh, chi l'è? La pèstola? Lo dico a me così. Eh, l'ó lahàda ché prima. E 'l la örèh anche. Ah, certo! Spèta un àtimo, eh. Oplà, oplà, eccoci. Éra mia chèla? No, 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 l'è chèla. Però, che gara. Eh, chèsta la gh'à tranne. Eccoci. La fritada l'è fada, Camillo. Brao, brao, brao. Pöl fà per voi. Siòr Pampurio, al sènte. Nóter gh'ém bisògn de lü. Ah, sì? Che roba, pò? Come dire? Per via del vestare. Oddio, l'è mórt! L'è mórt. Chèsta l'è bèla. Ghe mancàa anche 'l Pampurio. Cosa che sücéd? Oh, te burpo che? Ma l'éra ché la fabrica dei cadàver, cavolo! E gh'ó dìt, ma èsser, va tö, che 'l pöl fà niènt. Me penserèh che fórse l'è mèi ciamà 'l dutùr. Eh, ma ché no se pöl, perché chèl ché l'è un omicidio perfetto, chèsto ché. E gh'éra dimenticàt la pèstola, eh? No, particolar de niènt, pròpe. Ma chèsto chi l'è? Allora, vale con Ma Felicita, Madona! Adèh l'è mèi che me ciame i carabiniér. Mèi in galera che in na cà de màcc come chèsta. Perché? Anche la rinciapa fò! L'è mórta! Ah! Mamma, no! Ma ciò, mamma, ma cosa la Eh? Anche lé l'è rinvignìda! L'è rinvignìda! Ah, Madona. Guarda, Piero, l'è la me mama. Oddio, no, signorina Felicita, me ciamàe la Nilde. Ma tante. Ma sì, che brutto, mi spavento tutte le volte, però. Ah, ecco, ecco, sciura. Ah, ecco. E te, Piero? Te vèdet mìa de 'n pó. No, ma motivi de lavoro. Che come stal pò chèl? Come stal? Ah, l'è stada öna disgrazia, l'è stada. Pòta, per conto tò, che l'è mia... ringrazie. Però... Pòta. Adès l'è mèi che ghe 'l dìghe, siòr Pampurio, nè? Dì, dì. Al varde, l'è stada la gelusia. Eccoci là. Me fàe cönt che 'l föss l'amante de mé fómna, e invece l'era 'l credetùr de mé hòcero. Quan che hó riàt a cà, e l'ó troàt en del vehtare. Cosa? Alura, me attacco? Al me hculte, siòr Pampurio. Quan che l'ó troàt en del vehtare, l'era if. Adès, oh! Mórt! Chi l'è mórt? Felicita, té te gh'é de scultà, ma mia hènter. Pòta, perché quan che se va a laurà come me, bisogna èser come 'l confessùr. Bisogna tègner per sé e tègner en cà. Silènsio, capìt? E alura, quindi, visto che l'à mia fata apòsta, pensate de fàla come föss öna disgrazia, no? Pòta, ma come pensàef de portàl via? Ma i gh'à proàt en mila modi, ma i è mai riàcc, i è mai riàcc. Pòta, ma chèl lé 'l gh'à mia famìa? El gh'à la moér, e i è riàcc a fàla 'ndà a cà, e la sospèta niènt, no? Ma adès só pròpe piö chèl che fà, guarda. Ma... Pòta, adès ghe rèsta apéna de ciamà i carabiniér. Me dispiàs però per lü, siòr Pampurio, perché la pistola l'è la hò. Eh? La pistola? Che c'entra la mé pistola? Come che c'entra la pistola? El gh'à trat con chèla, el gh'à trat! Ma no, ma l'è mia pusìbol, dai! Pòta, ma perché che fa ridere in quei momenti che sei di meno? Ascolta, el fato l'è che mé, quan che 'ndó en giro, pòta, mé la pistola la carghe a salve. A salve! A salve! A salve! Ma pödìel mia dìl prima? Magari l'è mórt sofegàt! Mètem mia per tèra, no! No, ma dai, eccola! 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 Pröa, mò, dai! Dai, dai. Pòta, sènte che adès, só la sènte che gh'ó de lasà i per cönt del mé òm. Madóna, zét! Ma gh'óm scuprìt che l'era dét en del vehtare, l'era de nóter, no gh'ìa niènt. Che l'è ü piö. Dai, sfóndom la pórta, no? No, me despiàs! Che dopo ve dighe, me despiàs. Oh, però, Cèco! Cèco, me hènte! Sciura, che dite? E dì negót, dópo, del nome, no? Cosa? Tira, tira, amò. Dai, sfóndom. Ah, ma, boh! Cèco! Sciur Cèco, dai! Ma cos'è, maestro? Madóna, el sarà mia mórt del bù, eh! Dì che me ciama. Sta zitto! Dai! Alura, Francesco, scólta! Alura, mé cönte fin al 3! E per mia rispóndere, fà almeno ü ciòch! Giü, du, trè! Ma non tira via, che roba che l'è! Mé la credulità, però ognü l'è 'ndat a fà i sò erùr. Lü, per esèmpe, l'à mai sbagliàt? El gh'avrà sbagliàt pò a' lü, per la sò fadiga. No, no, alura, el me permète de trà ü colpo finale, per dà ü bù servìse a la facènda, eh? Oh, el pröe, tanto l'è a salve. L'è mia a salve. L'è a salve, però. Niènt, alura, arrivederci e bonanòt.